Skang poila wo sir no khakchangmo ni chubai la ou, chini bo Smai TV YouTube channel ni ong ye. Hing khe tini yo nung bai sa ma krunglaimo khe bodei se, nung to PVTG ni Gumoti bai South district ni district level committee ni chairman. Abo ye nung bai krunglai ye sisa kauma ma salai ni hingmo khe, bo taoh wo aiskal wo bo Pradhan Mantri JANMAN scheme ni under wo je nouh maimo rao no tui ye gbangma social media ni deing yo kau kasa ye tong ou, krungha krungha zaga khe rang geo-tagging khe pho rang mai ya ongmo rao, akhe ada khe bo geo-tagging khe pho online wo list kroi ong thanngmo rao, ada khe bo maipai nai pho maipai ha, uchih ha maiphi tong ou, khe ongmo rao no tui ye gbangma kau kasa ye tongmo no tui ye, bo rao bari confuse no tong ou, akhe kau pho no gbangma kasa ye tong ou, abo no tui ye nung srai srai khe bo PM JANMAN scheme ni samung tang tang rao no srai srai khe sisa siri ye ri khe ham nai. Are hing ye nung no kaba ou. Hambai, khakchang ha skangther Smai TV ni je ang no aini takhu je reporter je ang no kau sungmo, abo ni bai ang skangther aini khakchangmung te chibai nai yaphai ou, je khna tongnai, nai tongnai. Joto takhu mkhu brao no pho no khakchangmung yaphai ou. Skangther aini mung khe to Chandra Joy Reang, ang South bai Gumoti ni DLAC, District Level Advisory Committee, TRP PTG ni chairman. Aro ni baoh ye joto taoh je question khemo, question khemo ni tui ye ang sathai mchumo khe bo se, je PM JANMAN, PVTG. Abo ang bibhinno zaga wo chung sorkari babe program pho khe ou, Bikosito Bharat ni program khe ou, Bikosito Bharat Sankalpa Yatra ni program pho khe ha. Ba panchayat no chung bono joto brouh no siri anman tui ye, keha chung mahinai, awareness. Awareness program rao pho chung khe ou. Abo ni sing yo taoh nini je prothom je skang question khemo khe bo se. Maming khe PM JANMAN abo direct central ni Pradhan Mantri ni fund. Sara Bharat borso wo 18 to rajyo wo, 75 mane caste, 75 ta samproday wo bo, Andaman Nicobar bai nini soho. Sara Bharat borso, Odisha theke suru khe ye, Tripura theke suru khe ye, je bodima adim jonojati jara kcham, sobchai uklau ongsleh tongnai jati ni bai se bo scheme le PM JANMAN no tuisa ou. Bo tuisamo ni karon khe bono, ang abo mthai no phainai sisa lau nai, abo sisa drop ma sui nai. Okay. PM JANMAN je bo tuisamo ni kau khe, buskang 2027, mane 2027 jora wo khe, joto su uklau ongsleh tongnaima jati. Bangla bai khe sobcheye pichiye pora hing yag ou. Abo dei naima jati chini Bharat borso wo gbangma zaga wo tong ou. Khe Bikosito Bharat ong anai hing khe, abo deima ongsleh tongnaima jati no chung buskang tuisa ma phi nai. Brao no buskang tuisa tui phai hing khe tma tma nang. Oro wo nrao nuh nai, je bo PM JANMAN wo gbangma doptor add khemo tong ou. Tui ni department add khemo tong ou, electric ni department add khemo tong ou, telecom department add khemo tong ou, nini forest right ni add khemo tong ou. Abo dei khe ya gbangma lama RD theke PW brao no direct specially central government hoi theke brao no bo yaphai yagmo tong ou je nrao bo PM JANMAN ni through wo nrao abo ongsleh tongnaima jati no tuikho anman bo ye. Hing khe taoh wo nai anman thai khe bo se. Taoh wo specially chini je taoh wo betha khe problem phai tongmo khe bo se. PM JANMAN no je nouh, nouh ni scheme no tui ye se taoh betha khe taoh wo gbangma zaga wo YouTube rao, social media rao chung saphihlai tongmo nuh ou. Abo no ang clear khe samchumo khe bo se. PM JANMAN le kenoi chouh se criteria. Kenoi chouh criteria hingmo khe tma, keha khe bo bini family wo kormochari kroi ma ong nai, tre keha khe bini nouh building kroi ma ong nai. Bo kenoi chouh se criteria. Aro ni baoh ye chini thing sathai tong, bo le sudu ang DLC ni chairman hing ye ang cheha chouh samani kau ya. Joto ni Bru hingma le pani se odhikar tong sanmani. Abo ye aini keha appeal. Jara NGO tang tongnai pho ong thou. Jara intellectual pho ong thou. Jara sadharon chung bibhinno political wo, bibhinno dol alada alada je political tang tongnai, brao no pho ang specially request khe ou, phai di. Bo le chini Bru ni keha scheme se, bo scheme no chung joto jara kroi tongnai bo no chung nung de ang de khaja ni bsa mkong sa khe saphi le ya mani chung joto no bo benefit no ri man bo se chung saohthai le nai nang nai. Hing khe taoh wo nouh ni bepar wo sa ou. Chung thanngnai, bo no nuh ye jokhon te PVTG ni hing ye chung South bai Gumoti yo ni chairman hisabe aini district level body tong ou. Brao no pho local DM ba BDO rao, SDM ba brao no maha pho ma hing ye gona khe ya dei khe brao thanngnai yo geo-tagging rao khe ha. Abo ni loge khnamo ni loge loge chung honourable minister, chini TRP ni PTG ni minister, chini honourable MLA sir Pramod Reang, khe honourable MDC Bhumika Nanda Reang, honourable MDC Sanjit Reang, chini brao no tui ye keha chung thanngnai secretariat wo, minister ni cabinet wo chung 29 tarikh December 2023, ang bo no tui ye achouhlai ha. Aphuh wo chung ha keha sara Tripura wo ketham district wo chini district level advisory committee tong ou. Brao bai khe ye dalao ye samung tang khe chung le blong sing tongnai ba joto suh samung homung pho chung le si ou. Mtui yo tui kroi, mtui yo current kroi, mtui yo tower kroi, mtui yo lama kroi chung si ou. Aro ni baoh ye chung no ro include khe cham samung khe ri khe, chung bai dalao samung khe ri khe, tang khe bo PM JANMAN ni samung ham nai hing ye chung keha, aphuh wo chung keha minutes khuikhlaimo tong ou. Abo ni mole wo 8 tarikh wo January 2024, keha notification baihkhouh ha, abo notification ni mutabik wo khe already brao geotagging khe phaipai ha. Mane abo je notice baihkhouh ya ni skang se geotagging samung le process already pai ha. Arpho chung tok bibhinno block, Korbuk, nini mahinai, Ompi, Omorpur, Matabari, Bokapha RD block, hing khe Julaibari, bang bai chung BDO bai khe chung communication khe ye, taoh pah zaga ni chung totho la tong ou je already jara prappok, jara prokrito mai anma brouh brao mai thou. Ojotha ro RPM, JRS, secretary brao nije High Court, nije Supreme Court ong ye, nije Rashtrapoti chá ye, brao bo ain khemo bai le ong ya hing ye chung BDO rao bai salai khe brao chung nai nai. Hing khe taoh abo dei khe no chung krungha krungha zaga wo chung BDO bai salai thing yo, kormochari rao pho bodei khe mai yag tong ou. Ada khe nouh keha ni khrouh thang khrouh broi mai nai tong ou. Khe abo ni tui yo chung salai nai. Hing khe taoh wo je bo geotagging khe ye rang to hah no thanng gra ha je launch khe yagmo bai khe hahpai no thanng ha gala ha le. Hing khe bo taoh wo hah ya khon tongnai rao ni bo ye le brang le mang bo ye hah ya no tong mklái no ba muha si khaukchimo de tong. Na yakgu tre hah ya de ong thanngnai na geotagging khe snam nai nangphi nai de, abo dei ma rao le bsa jora wo mai nai nang ni knowledge wo tong. Abo khe kaham question. Je jara taoh wo geotagging khe ye rang hah ya kho tongnaima, brao maha suh problem de hah ya tongphi ha, abo ang specially request khe ou jara beneficiary pho tong khna, hoito ba aro jan jana kalo je keha le tuithenai tongnai. Brao no tuibi ye nang, hoito ba block adhikarik thei phaimai ou, ong ya khe bo local GRS secretary panchayat rao je jan jani BC, aro phai ye brao no check, court check khe mai ou je chini bo le tma mi hah ha de hah ya. Kintu aing kau hing khe jara geotagging taoh pho khe ya khoma. Ba taoh geotagging khe te anma brao uana thai kroi. Zaga zaga wo tre waiha bo no site khulao phuh wo brao ni baoh ye geotagging khe yag nai. Je geotagging khe ya hing ye brao chung le nuhmai ya hing ye chung uana tongma pho kroi. Bo le PM Jonmon le bosi tham ni project se. Bosi tham ni bsing yo ang specially nini channel ni madhyome wo ang samchumo khe bo se, jara chini Bru wo krungha krungha wo khe, 12 jona, 15 jona khe nouhthai keha wo brao taoh pho ROR separation khe ya, ration card separation khe ya ong tongnai rao tong ou. Brao no ang specially request khe ou, brao ROR separate khe di, brao ni job card alada khe di. Abo ong khe tma ong nai, nung 2016, 2018, 2023 wo nuhmai ha hing ye, abo no brao tre geotagging khe ya ong pho tong ou. Aro ni baoh ye nang joto separation nuh nai, asa se nang nouhkha ni khrouhthan separate khe khrouhthan de nuhmai nai. Bo jinis no ang nini channel ni madhyome joto takhu mkhu khnanai nainai rao no ang request khe mchu, brao pho no nuhmai nai. Abo ye bosi tham bsing yo chung joto su taoh jora je documents thik khe mai ya khoma, ration card wo mmung kai ya ma, karon ration card wo bukhaoh ong khe chung brouh kai ya khe bukhaoh mai ya. Hing khe ada nai di cheha rao ni, khrouhba khrouh rao ni, khrouhthan rao ni, ada le keni rao ni mmung tuisa ya. Khe aboro no pho ang request khe ou, brao pho no ration card daiphroi daiphroi mmung tuisa ye, brouh bang khe phnuh ye ration card tui khaoh ni ong thou. Bari khe khakchang ha, bari chuhmo khe kautma khe khnamo ni baoh ye. Khe bono taoh wo gbangma zaga wo chini je bodei khe kau kasalai tong ou, mai yo, mai ya, ada khe bo are khe ma rang rao chá mi pho kma pho hing ye gbangma kasalai tong ou, are baoh ye, borao no tui ye nung nini mkhuthai di yo, je clarification rimo ni baoh ye bari khe khakchang ou, hing khe khathoi yo buskang wo bo samung tre no kaham khe success ong nai hing ye, chung Smai TV YouTube channel ni deing ong ye pho no, khakchangmo yaphaih ou, akhe bo scheme success ong nai panda wo joto nangkhruhlai ye no, chini bo samung no success khe naima joto ni yak nangnai, joto ni nangkhruhmo nangnai, are hing ye pho no, kau ma kchaihlai phi ou. Are no, are no, are no, are no. Khe bari khe khakchang, bo kauma salaimo taoh wo ang sungmo ni kau ni khuiphi ye pho tre the thenoi, nini sakhouh ni chumo kautma rao tong khe, sasu sakhouh anma uchih ha jora yaphaih ou. Hambai, tre ha jora ri phimo ni baoh ye. Ang taohsa kau phlam chumo khe bo se. Aini sudu aini South bai Gumoti no le sasi ya. Sara Tripura rajya wo taoh wo chung gbangma zaga wo YouTube rao bibhinno channel rao chung nuhmo. Abo bari lachima sa se. Aro ni baoh ye chung ta philao di, chini odhikar no chung mchiya nai. Aini maithai no la nai. Tre being jodi boro maithai yo jodi being klái simi khe being le bono le sihkhaoh ye, khrihkhaoh se la khamo. Aro ni baoh ye chung Bru jati le chini mai mano se chung si ya ong tong khe. La di hing se chini Joshoswi Pradhan Mantri Narendra Modi ji le nrao no chung no yaphaih ha. Aboro mse jodi se chung mchiya ong tong si khe bo le chini slái bara kpal hamya le tre dunia wo kroi kha. Abo ye ang tai skang pho no sisa khuisimo tong ou bo kau no, jara chini brouh intellectual ong thou, jara mahinai, social worker pho ong thou, jara NGO tongnai pho ong thou, bibhinno political angle wo tongnai rao pho ong thou. Party no ta salai di, jati hamkhrai ong ba, jati ni chá man ba ye phai di, yapri thangha khe se ye se, bo chini je mai anma rao gbangma doptor, noita doptor, 13 ta item tong ou. Jekhane Bru zaga wo telephone network kroi, Bru zaga wo tui kaham manung ya, Bru zaga wo multipurpose hall kroi, Bru zaga wo lama kaham blacktop kroi, Bru zaga wo jekhane chini taoh jora sasaoh ni zaga tong ou, chung keha PM Kisan keha borsa ni saisi douh, saisi douh khe ri abo taoh porjonto chung adai khe mai ya. Abo zaga tongphi pho chini abo zaga ni patta kroi ong tong mi. Abo din ma khe gbangma, chini abo din ma tre item tong kho. Abo din ma rao no chini odhikar no chung mchiya nai nang ou. Nang bo website wo thanng di, Google wo search khe nai di. Notoba jodi aini South Gumoti ni bsing yo tongnai hing khe bo ang bai aini contact number bai jogajog khe mai nai. Je kuno somoy ang no phone khe di, nang ni sarthe ang bo PVTG ni ekjon chairman ong ye 100 percent ang no ye tong ou, ang nang no nangkhruh nai. Hing khe nini mkhu de uchih khnaphi mi khakchang phi ou, thainoi ang saphi nai, hing khe thaiha khe bo tang phuh wo je ta samo je PM Kisan ni bo panda wo, bo patta rao kroi ba porcha rao kroi hing khe mai ya ong ye tongmo, hing khe bo je patta snam khuh naima ni samung homung rao le bo taoh wo, bo samung ni bsing di yo easy process dei yo samung khe mani keha sujuk de. Are no. Te the ang sakhruh mchumo khe bo se. Tang phuh pho ang sa ha, Bru ong khe 2027 ya, bo bosi tham bsing yo Bru rao no joto jara paka nouh kroi. 100 percent paka nouh ma ri nai. Joto Bru no. PBTG no. Bru ya sara Bharat borso ni je 75 ta rajyo, 75 ta somproday, 18 ta rajyo wo, bo PBTG bsing yo PM Jonmon khoseh nai le, brao 100 percent paka nouh se mai nai. Tre maha khe patta ni kau je nung samo. Bo taoh wo PM Jonmon bsing yo chung bibhinno sibir rao wo chung taoh wo patta mahinai 15 jona, 10 jona khe khrouhchi, khrouhkhol khe ri yagmo tong ou. Taoh wo uchih ha survey already pah zaga wo chole tong ha. Hoito je bibhinno zaga wo no taoh wo survey chole tong ou. Aro bsing yo kuno zaga wo jodi kuno gati tong ha hing khe abo pho chung bo PM Jonmon bsing yo no jodi aro zaga klái sing ya mi khe chung SDM bai DM bai thanng ye salai mani bebosta ong nai. Nrao ang bai jogajog khe mai khe hamo. Aini contact number khe 7005431896. Tre ba sa nai, 7005431896. Bo khe aini contact number. To, bari. Bono aini WhatsApp pho tong ou nang. Ano WhatsApp bsing yo pho nang ano message khe mai nai. Abo ni bsing yo pho ada khe onek brouh confuse ong tong ou. Jake loge loge geotagging khe khe loge loge no brang pho mai mchu ba. Khe hoito ada le bibhinno nini technically ba mahinai nini documents ni problem ba mahinai abo geotech ni muhasuh problem pho tong khna brang by chance muhasuh karon no. Abo bo mistake thangmai ou, aro pho no. Je geotagging taoh pho khe ya khoma. Ba khe phi pho rang hah ya khoma. Aro porthoko tong je khe ya khoma bai khe mo hah ya ma, abo le porthoko tong. Abo je khe ya naima, brani rang hah nai. Je khe ya khoma, brano pho uchit jung geotagging khe nai. Kintu tre waiha geotagging khe khe, brani waiha Delhi ni side khulo nai nang nai. Abo to nrao joto no sio kaham khe no. Aphuh side khulo phuh khe joto su taoh wo je geotech khe ya khoma je lekha sa su, hoito ba brang ni bibhinno ba separation ong ya kho. Hoito ba bung 2016 nouh mai ha, ba bini pore pho mai ha, bini skang pho mai, abo dei ma tong le khe, hoito ba bini mane job card chaya. Abo dei ma tong le khe, abo rao taoh wo no daiphroi daiphroi je, jekha documents thik ong ya ma brang taoh wo jai khe tini khe hamo. Geotagging khe painai rao rang hah ya ongmo khe, abo khe tma kuno thanng ye check khe nai nangmo de, na nang ya de, jepho naising tongnai abo de. Kaham no. Nung joto su taoh wo geotagging khe ye postpone hah ya kho. Abo nrao local panchayat wo thanng ye panchayat secretary bai salai mai ou. Je aini kman karon hahphi ya kho, technically kma problem tongphi ha. Jodi bo problem tong se na hahphi nai hing khe bo hah nai. Hah ya khong hing khe bini muha ya muha le disturb tong ar se kau. Documents ni bepar wo. Karon geotech to are ongmai ya, bo to nung icha khe pho ongmai ya le, khe nung khe ya hing khe khe abo alada kau, kintu khe ye ong ya hing khe le side khulo ya, side khulo tong phuh le abo le ong ya le ongmai ya hna. Hing khe taoh wo hoito ba waiha bai hoito ba hahpai ya ong khna. Brao miya khe pho chini mane Pradhan Mantri je somoi bung udbodhon khe ha, sara Bharat borso wo 18 ta rajyo no udbodhon khe pho je geotech protita block wo brang ekta target laruh ou. Aini block asa target, nini block asa khe sara Tripura ni asa target. Hing brang rom le khe ekta funding ni bepar se bo ba. Hing khe launch khe phuh le khe pal waiha bai le dapai ya. Taoh chung khe udbodhon, taoh nung no gas udbodhon khe bo thaithan se bini le udbodhon khe nang thanng le bad baki le yakgu se processing cholo. Akoi abo no. Do bari khe khakchang song khe ma tong ha, mama, nini mkhu deing yo chung bo kautma rao khna ha, bari khe mkha srai khe ye pho ma tong pai khna yang, ma uaingsouh ou, bo channel ni deing yo naisao tongnai rao pho. Are bo ye, asun jora wo no bathaohlai phi gra na, nang ming khe yakgu bo je ha krunglai phi nai. Are no, are no. Bari hambai, bari ham. Nung no pho khakchang ya phai ou. Asa kosto khe nung ning samo no tuithoi ye, joto brouh rao no nung bo no sirim chumon bo ye, ang nini sahka pho no Isor ni asirbad tong thou, yang pho no Isor no asirbad sai yag ou, min bo ye. Hambai. Hambai, hambai.